کر لے توبہ یار، جانا ہی مر بندیا۔ پڑھ لے استغفار، جانا ہی مر بندیا۔ کر لے توبہ یار، جانا ہی مر بندیا۔ پڑھ لے استغفار، جانا ہی مر بندیا۔ اللہ۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ دوستو، سب سے پہلے تساں کی جمعہ مبارک ہوئے، رمضان مبارک نا۔ اج تیسرا روزہ ہے، تے رمضان مبارک اتنا تیزی نال گزری رہیا ہے کہ اس نا پتہ ہی نہیں چلیا۔ جے کل اساں آخنے ساں کہ رمضان مبارک آئی رہیا ہے، تے اج ادھے روزے زیادہ ہوئی چکے، 17 روزے گزری چکے، تے اج اساں جمعہ پڑھنا ہے اک واری پھر کسے نئی مسجد وچ، تے کسے نئی جگہ۔ تے او اج جگہ کیڑی ہوسی آ، تے او اگے تساں کی دساں آ۔ تے اج جیڑا میں موجود ہاں، او سیاخ روڈ پر ہی موجود ہاں۔ گرمی اس ویلے کافی ہوئی چکی ہے، تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی آ، پسینہ وغیرہ بھی نکلی چکیا ہے۔ تے اے ہن گرمیاں گیا جو پاکستان ہے، درجہ حرارت اس ویلے 40 پلس ہوئی چکیا ہے۔ تے اللہ تعالیٰ رحمتاں بنائیاں ہوئیاں اساں پر، کیاں کہ بارش وغیرہ بھی وچ ہوئی جانے، جس نی وجہ سوں موسم کافی ٹھنڈا ہوئی جانا، جس نی وجہ سوں روزے جیڑے نا، او بڑے آسانی نال گزری رہے۔ تے باقی تساں کی لیٹ نہ کرنے، تے بلکہ آپو بھی لیٹ نہ ہونے۔ تے اس ویلے سیاخ روڈ تساں کی نظر آئی رہی ہوسی، اس روڈا پر جانا، اس سائیڈ ہی سیاخ آلی سائیڈ۔ تے باقی اگے تساں کی دساں کہ اج کیڑی جگہ اساں جمعہ پڑھنا ہے اور مسجد کیڑی ہوسی ہے، او تساں نال نال جڑے رہسو تے پھر تساں کی پتہ لگسی ہے۔ تے جی ماڑے دوستو، اس ویلے میں خادم آباد موڑ یا خیری موڑ، یا تساں تکی سکنے ہو، اے بازار ہے خیری والا، تے اے روڈ جانی ہے ڈڈیال اور اے روڈ جانی ہے سیاخ، اور اگر اس سائیڈ چلے جاؤ، اے روڈ جانی ہے خادم آباد۔ اساں جیڑا جانا ہے اج اس روڈ پر جانا ہے، سیاخ آلی روڈ پر۔ جلنے آں سیاخ۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے میں اگے آئی چکیا ہاں، بٹلی نے قریب ہی ہاں اس ویلے موجود، تے جس جگہ میں موجود ہاں، وہ ہے تروٹی۔ تے اتھے دربار بھی ہے ایک تروٹی، کافی مشہور دربار، تساں تکی سکنے ہو تروٹی دربار۔ تے باقی اگر اس سائیڈ جاؤ تے تساں کی نیچے ایک روڈ جانی نظر اچھنی ہوسی ہے، روڈ جانی ہے ملکاں نے موہڑا، جیڑی کہ جی ملی ہے خادم آباد۔ اساں جیڑا جانا ہے اس روڈا پر جانا ہے تے اگے جانا ہے سیاخ آلی سائیڈ تے۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے میں سیاخ روڈ والی موجود ہاں، جا وہ مقام نہیں آیا جتھا میں جمعہ پڑھنا آیا۔ اگر تساں کی دسیا جا، تساں کی گڈیاں نظر اچھنیاں ہوسن سیاخ روڈ پر، تے باقی اگر اس سائیڈ اچھاں تے تساں کی ایک بورڈ نظر آئی رہیا ہوسی ہے، ہسپتال نا بورڈ لگا اتھا بٹلی نے مقام پر، سرکاری ہسپتال ہے جس وچ سہولیات جیڑیاں موجود ہیں، اس بورڈ پر لکھیاں ہوئیاں، تساں اتھا چیک کری سکنے ہو۔ ہسپتال روڈ جانی ہے، او وی تساں چیک کری سکنے ہو، روڈ اے آلی جانی ہے، توڑ ہسپتال کھنی ہے، ہسپتال نے اندر۔ تے باقی اگر اس سائیڈ ہی گول گھمیا جائے تے تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے سیاخ روڈ مین۔ اگر اتھوں ہی تے تھوڑے ہوئی جاؤ تے تساں کی نظر اچھنا ہوسی اتھا بیٹھنے نی جگہ وی موجود ہے، جیڑے لوگ بساں، ویگناں وغیرہ انتظار کرنے سواری واسطے، اگے جانے واسطے شہرے وچ، تے او اتھا بیٹھ کے انتظار کری سکنے۔ تے باقی اساں جلنے آں اس روڈا پر۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے میں سیاخ روڈ پر ہی موجود ہاں، تے تساں کی پچھے نظر اچھنا ہوسی ہے گرلز چھترو کالج، اے لڑکیاں نا کالج ہے، جیڑا اتھے گڑا ہی بنایا گیا ہے، پر اسی ناں جیڑا ہے نا، او چھترو دتا گیا کہ چھترو نہیں دور ہے، ٹرانسفر ہویا سی نیچے سوں کالج اتھے اپر، اتھے نئی بلڈنگ بنتی ہے، اس واسطے کافی خوبصورت بلڈنگ ہے۔ تے اگر اس سائیڈ پر اگے چلے جاؤ، تے تساں کی ایک موڑ یا چوک نظر اچھنا ہوسی ہے، وہ اگے۔ تے باقی اتھا جلنے آں اگے۔ جی ماڑے دوستو، اس کالجا نالوں اگے میں آئی گیا موڑے وچ، تے تساں کی دس شریف بٹلی موڑ نظر اچھنا ہوسی ہے۔ اے جامع مسجد بھی ہے، جیڑی اس ویلے زیر تعمیر ہے۔ اتھے بھی جمعہ ہونا ہے، اتھے بھی جمعہ پڑھایا جانا ہے، اس نا جا ٹائم نہیں ہے۔ تے باقی اگر اس سائیڈ آئی جاؤ، اے موڑ ہے، اس ڈڈیال آلی سائیڈ روڈ جانی ہے۔ باقی اگر ادھر موڑو، اے جدھر گڈی جانی پئی ہے، اے اگے جانی پئی ہے سیاخ آلی سائیڈ۔ ماڑے دوستو، اس ویلے میں لس بازار اچ یا لسا بازار اچ آئی چکے ہاں۔ اے ایک نیا بازار بنتا ہے، جو بڑا تیزی نال ابھری رہیا ہے۔ اتھا تقریباً کافی مصروف بازار ہے۔ جیڑیاں باقیاں چھوٹیاں بازاراں وچ او چیزاں نہیں لبھنیاں، او اتھوں ملی سکنیاں۔ یا باقی گڑی گڑی سائیڈ چلے جاؤ، تے اے جانی ہے روڈ چھترو بازار یا چھترو گراں وچ۔ باقی اس سائیڈ اگر چلے جاؤ تے اگے سیاکھ جانی ہے، تے اس سائیڈ آئی جاؤ تے ایہہ جدھروں اساں آئے آں، ڈڈیال آلی سائیڈ روڈ جانی ہے۔ تے باقی ساڑا جیہڑا سفر جاری رہسی اے، او اس روڈا وچ جاسی اے، کیونکہ اگے سفر ساڑا جیہڑا کافی لما ہے۔ جتھے اساں جمعہ پڑھنا ہے، اتھے اساں ہن ساڑا اگے ٹارگٹ ہوسی اے، تے اساں ہن تساں کی ملساں اسے جگہ پر جتھے اساں جمعہ پڑھنا اے۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے میں پوٹھا پہنچی چکے آں۔ تساں کی پچھے گاڑیاں وغیرہ نظر اچھنیاں ہوسن، کافی اتھے کھلتیاں۔ تے اج میں جمعہ پڑھنا اے، اتھے پوٹھا ہی پڑھنا اے۔ تساں کی پچھے نظر اچھنا ہوسی اے پوٹھے والا درس شریف۔ تے اج جمعہ ہوسی اے، پوٹھے والے درس شریف چ ہوسی اے۔ باقی نا اگر اس سائیڈ اچھو تے اتھے اک قبرستان ہی ہے، کافی قدیم قبرستان ہے۔ اس طرح تساں کی وزٹ کراساں، تے مسجد نا وی تساں کی وزٹ کراساں کہ مسجد کتنی خوبصورت ہے۔ تے اس طرح جیہڑا مینار ہے، تے کافی دوروں نظر اچھنا، کیونکہ کافی اچا اور لما مینار ہے، جیہڑا نظر اچھنا ہے، دوروں دوروں اسی نظر اچھنا ہے۔ ایویں نہ تو خوب چلیا، بھل گئے ہوئے رب نے تینوں کیوں کلیا۔ دنیا دے وچ ایویں نہ تو خوب چلیا، بھل گئے ہوئے رب نے تینوں کیوں کلیا۔ آ کر لے نیکیاں چار، جانا ہی مر بندیا۔ پڑھ لے استغفار، جانا ہی مر بندیا۔ اللہ۔ تو کی شے وے خان سکندر ہٹ گئے نے، کچھ بھی لے نہیں گئے، وہ سب کچھ چھڈ گئے نے۔ تو کی شے وے خان سکندر ہٹ گئے نے، کچھ بھی لے نہیں گئے، وہ سب کچھ چھڈ گئے نے۔ نہ موت نو منو وسار، جانا ہی مر بندیا۔ پڑھ لے استغفار، جانا ہی مر بندیا۔ ایہہ قبرستان ہے، پوٹھے درس شریف نا قبرستان ہے۔ کافی قدیم قبرستان ہے، اسی تساں قبراں وغیرہ تکی سکنے ہو۔ باقی اگر اس سائیڈ چلے جاؤ، ادھر وی قبراں ہیاں، کچھ بوٹے وغیرہ وی نظر، لگے ہوئے اتھے سائے نے طور پر۔ تے باقی اگر ایہہ چیز تساں تکو، اگر کوئی بارش وغیرہ ہوئی جائے، تے قبر نا انتظامات کرنا ہوئے تے اس نے اپر چھت وغیرہ بنتا جیہڑا اس جگہ پر رکھی نا، تے بندہ اتھے آسانی نال کری سکنا ہے قبر نی کھدائی۔ باقی اگر اس سائیڈ چلے جاؤ، تساں کی ٹینکی نظر اچھنی ہوسی اے۔ اندر اس نے پلاسٹک نی ٹینکی ہے، باہر اس نے سیمنٹا نی دیوار بنائی گئی، اس نی سیفٹی طور پر، کیونکہ چور چاکے ہونے تے جیہڑے چوریاں شوریاں کرنے، ٹینکیاں وغیرہ وچ ہی کھڑنے، کیونکہ انہاں کوئی چیز چھوڑنی نہیں ہے، اور جیہڑی چیز لبھے لائی کھڑنے، مسجداں نیاں ٹوٹیاں لائی کھڑنیاں۔ اتھے قبرستان نی او ٹینکی کسے چھوڑسن، اس نی سیفٹی طور پر رکھی ہے۔ باقی ایہہ قبرستان ہے پورا، اگر زوم کری تے دسیا جائے تے کافی بڑا قبرستان ہے، چھوٹا نہیں ہے۔ تے اگے اس وچ جگہ ہے اجے وی موجود قبراں نی، کافی اتھے قبراں اچھی سکنیاں۔ باقی انہاں اسی کوئی ہن وسیع وی کرنا اگر چاہن تے کری سکنے۔ کافی ادھر اگر جگہ ہے پرلی سائیڈ۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے جمعہ مکمل ہوئی چکے، پڑھی چکے ہاں، اساں تکی سکنے ہاں، ساری عوام جیہڑی ہے اس ویلے گھراں وچ جائی رہی ہے۔ گرمی کافی ہے، اج ٹمپریچر جیہڑا گرمی نا او 40 ہے، کافی زوراں نی گرمی ہے۔ سب لوگ کوشش کرنے جلدی سے جلدی گھر جایا جائے اور گرمی سے، تپش سے بچیا جائے۔ تے اساں وی ہن کک مارساں موٹر سائیکل کی، جلساں گھر۔ تے ایہہ جیہڑا بازار ہے، ایہہ سنسان بازار ہے، دو چار دکاناں ہیاں، او وی بند ہیاں۔ تے ہن سانوں کساں اجازت نہیں، سانی خدمت ویڈیو کے نیتا حاضر ہونے، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔